इधर लगा है, पाँच चार बजे से। इधर लगा है, लगभग। 56 जने एक घर पे रहा, वहाँ भीतर कोना में। हैं? 56 जने हम लोग एक घर पे रहा। हमारा परिवार जितना मिलता है। सब परिवार एक जगह पे। लास्ट ला जो टाइम ऐसे जनात रहा कि वन टू पे वो घर भी उठाए दे। हाँ, सब रोए लगे।